Wabarakatuh. Ama-ama, ine-ine, sudere si ara mah bewene, demu mien kite kelam ni wan acara Keberni Gayo. Kelam ni i studio ni kite cube cerite-cerite tentang pendidikan keluarga. Mungkin di antara kite, baik sebagai kekanak tengaha, mempunyai pengalaman kune masing-masing kite ididik i wan ni keluargante, kemudian sawah seni kite juga menjadi jema tue kune mendidik kekanak ni, tentu ara hal-hal si memang penting kite pahami, si kite sadari, oya menjadi kebutuhan ni kekanak, sehingge pendidikan i wan keluarga menjadi penting. Kemudian juga di samping oya bahwasane agamante munejeren bahwasane pendidikan ni juga imuloi ari pendidikan keluarga, sehingge ke kusihen pe, ike atas pe pendidikan ni jema, tetap we ke kuet pondasi pendidikan ni keta mujadi jeroh, ke gere keta pondasi kuet, keta pendidikan ni bisa saja menjadi goyah. Kena oya narasumberte si kite ajak dialog kelam ni, i acara Keberni Gayo ni adalah Abang Ito Nangar. Assalamualaikum, Bang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mungkin gere ne kite perkenalan Abang Ito Nangar ni. Karena hana, karena bebewente nge kite betih, alhamdulillah, Abang ni sebagai guru juga i SMA Modal Bangsa, kemudian juga pernah tengaha kire sekulah Bang i pesantren Bang ge. Mungkin lih hal-hal kahe kite bercerite-cerite kune sebenare pendidikan seni ke nge kite munengon pendidikan ni urang Gayo ara kecondongan munyekulah ni anake ku pesantren. Ini pe sebenare ara hal sebenare si nguk kite kaji kahe, kune sebenare pendidikan ni keluarga baik i Gayo ataupun secara umum. Boh mi Bang, ini mungkin pertanyaan pertama atau diskusinte si pertama, mungkin ini perlu ijelasen Abang. Tentu kune sebenarnya hana pendidikan i wan ni keluarga, wan ni Islam, mulo mungkin kite engon sebelum kite munengon ku pengalaman pribadinte juga na Bang. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pendidikan ke iperin wan agamante ni ge. Oya ke arti pertama we lues, tapi namun demikian nguk kite perin ike pendidikan keluarga ni sebenare dasar anu ike pendidikan ni, Tuhan ku Rasulullah, tentu wan pendidikan oya ara pihak si berperan ione adalah Jibril, sebagai we perantara antara Tuhan Allah Subhanahu wa Ta'ala urum Rasulullah, sebagai we uswatun hasanah. Oke. Artie, i wan ayat ke itegasan bahwa laqad kana fi Rasulillahi uswatun hasanah. Bahwa kehidupan Rasulullah adalah kehidupan yang utama. Nah, jadi dalam kehidupan Rasulullah ni hal-hal pendidikan si kite engon bahwa Rasulullah ni wan hadise pe iperine, "Addabani Rabbi fa ahsana ta'dibi." Artie, Tuhan mendidik aku. Nah, artie sejeroh-jeroh pendidikan. Ya. Adab artie pendidikan ni ke juga masuk di dalamnya akhlak, kan? Ya. Sehingga iperin wan anu ni Rasulullah, ya, itegasne bahwa innama bu'istu liutammima makarimal akhlak. Bahwa pendidikan si utama ni artie akhlak. Nah, akhlak ni lah artie ke bahasa seni ya moral, ya karakter, ya macam-macam lah anu ya. Ya. Jadi ke secara anu seni ke perin jema ara istilahe tripusat pendidikan. Jadi ara pendidikan artie sekolah, ara pendidikan keluarga, kemudian ara pendidikan lingkungan. Ya. Nah, sebenare sebelum jema mayo ku sekolah atau setelah jema ari sekolah, ya si dominan ke sebenare wan keluarga. Nah, cuman keluarga ni ke artie arih-arih berkembang. Ya, jema pe juga berkembang, artie gere nguk kite perin bahwa kekanak seni nge tamat SMA dis lagu tetuente jaman beliau artie ididik tetuente ni seba ke lagu awante mungkin pendidikan ni minimal sekali, tapi walaupun minimal, rata-rata awante berhasil mendidik ama-amante, berhasil mendidik ine-inente, berarti ke pakea ara sistem nilai yang artie sebenare kite seni juga turah kite gali mien, kune nilai-nilai si ara si artie tetuente ni walaupun katakanlah se ari sisi pendidikan ni minimalis sekali, tapi we ikiniye umpamae ke lagu ari amante atau ama kulte atau ibi bese, artie gere tine sara pihak pelin si beperan. Ya, termasuk umpamae ke kite wan keluarga ni ara sudere-suderente tokoh, we tengku umpamae. Ya. Nah, jadi tengku ni sangat dominan pengaruhe ku, ya, hana, keluarga si ara si sekitar. Gere tine pihak ni se pelin, bahkan kadang-kadang ya, gere ara hubungan sudere ini tu, tapi ya, ke bahasa kite biak sebet mungkin, ya. Iya, iya. Tapi biak sebet pe, ya, karena, ya, alhamdulillah, lah kena awan polana aku berhasil lagu ini, lah kena abang polana aku berhasil. Arti hal-hal si, arti kite perin pendidikan te i tetue te jaman, pertama arti tetue te ni pe goyok, arti satu rum si len jeroh hubung ni, sehingga pendidikan ni kekanak ni, masa ya, berhasil ari ama inen te nguk i sekolah ni, dan nguk pola pikir arti, katakanlah, i masa Belene, tun sidah urang Gayo mulai belajar sekolah. Bang Mi, sebelum lanjut ni abang ya, ini, Bang, ike kepute menengon ne ke lagu cerita ni abang ne, arti ketika, hana, Rasulullah ne ge, Rasulullah ni ke sebagai uswah, sebagai suri tauladan, lagu geh kene abang ne, ini ke, hana, ara-ara pendidikan si luar biasa, mungkin si turah kite tunung, ini ke arti pendidikan ni Tuhan langsung ku we. Arti ketika melalui malaikat Jibril, geh kene abang ne, kune sebenare Nabi Muhammad ni dibentuk menjadi seorang pribadi, ari kucak mi menjadi pribadi yang dinamakan dengan Al-Amin, ke beta ge? Arti pendidikan kepercayaan moral, pendidikan sehingga we menjadi orang yang, hana, orang yang menjadi orang yang jujur sana. Ini ke sebenare merupakan contoh mungkin ge, contoh ku kite-kite, ku keluargante bebewene, bahwasanya Muhammad ni sendiri ari kucak mi nge ilatih menjadi orang jujur. Arti menjadi orang jujur ni, we gere terpengaruh urum si gere-gere jeroh, ke beta ni, Bang. Iya. Kendati pun lingkung, ike kite engon lingkungan ni Rasulullah ni ke waktu a ke arti cukup, ike kite menyalahkan, ike kite seni kite katakan pendidikan lingkungan ni terlalu berpengaruh, sehingga padahal Muhammad tengaha, malah orang-orang yang di sekitar Muhammad a adalah orang-orang yang masa pada saat itu si gere mengenal Tuhan, ke beta ni ge? Gere mengenal Tuhan, kemudian orang yang sangat biadab, kira-kira pembunuhan dianggap sebagai biasa. Tetapi Muhammad ni nguk we menjadi seorang yang tampil menjadi tokoh yang luar biasa, ke beta ge? Menjadi tokoh yang luar biasa. Ini dari sisi nilai, geh kene abang, ini sebenarnya si turah kite kaji. Arti wan jaman modern seni, si kite menganggap semua pengaruh-pengaruh luar biasa geh ku kekanak, geh ku kite bebewene, sehingga kadang-kadang kite menjadi hilang kontrol. Tetapi kite turah mengatakan bahwasanya Nabi tengaha mengajarkan pengaruh dari luar a, arti gere nguk mengalah ni kite. Kendati pun memang pengaruh luar a turah kite pahami, ke betul ge? Iya. Turah nguk membentuk kite menjadi seseorang, artie mampu kune menghadapi atau menyikapi keadaan si ara wa. Kemudian, Bang, ini ke ulaken mungkin ku Nabi ne, arti lagu cerak ni abang ne, lagu si kite ceraken ne. Arti karena hal-hal si masa kucak ni Nabi ni yang luar biasa. Sedangkan Nabi ni ke ini, Bang, dari sisi pendidikan boleh kite katakan we ke tengaha gere mu ama. Amae ke sebelum we lahir ku denie ni, amae nge gere ara ne ya. Kemudian gere ilen kul tu, renye kemudian benasa inee, ke beta ni, Bang, ge? Ini ke abang munengone, Bang, mungkin ini ara ke nilai-nilai ari pendidikan ni Nabi ni si kira-kira nguk ipetik oleh jema lagu geh kene abang, mungkin ari sisi kekuatan kekerabatan. Arti ketika amae gere ara kite si bertanggung jawab, ketika inee gere ara sa si anu kan, ini ya mungkin cerite abang, Bang. Memang nguk perin arti sistem kekerabatan ni i kabilah Quraisy ni ya, ya nguk perin begitu dominan. Hana kati begitu benasa ama urum inee renye awane. Si menjege e. Si menjege e. Dan awane pe arti juga gere mokot urum awane. Nah, terakhir malah si menjege e adalah ama kul atau ama ucake. Ama ucake. Jadi, i ama kul atau ama ucake ni si unik juga mien, ari segi reta, Abu Talib ni gere mureta we. Ya. Malah kanake dele mien. Tapi kadang-kadang si wan lagu ini pe berhasil ni Rasulullah ni ididik oleh Abu Talib, sehingga we ari kucak mi nge secara anu nge mandiri Rasulullah ni. Ya. Arti we nge nguk anu, sebagai pengembala. Karena rata-rata para rasul ni ke umumnya pengembala. Ya. Nabi Ibrahim pengembala, Nabi Musa pengembala, Nabi Isa pe juga pengembala, Rasulullah sendiri juga pengembala. Pengembala. Nah, jadi sebenarnya wan pengembalaan ni, walaupun kite anggap seni ya ke pendidikan, lagu pendidikan vokasional ya, arti Bang Mi, sejep mulo, Bang. Bang Mi, ama-ama, ine-ine, sudere si ara umah bebewene, pora mi kite lanjut mien dialog te, kite osah kesempatan ku berita komersial si male liwet ni.